Ja yajni ek' ja iti, ti yila jun tsoma tak'in sb'i'il Mateo, wan sk'anjel ja jas wa xtupxi'. Nochawon. Ja Jesusi' waj b'a jun wits, wa sk'umuk ja Diosi', snajtil a'kwal kan sk'umuk. Ja yajni sakb'i, ti stsa'a 12 ja b'a ye'nle'i, ya' sb'i'iluk apóstol. Ti stsa'a ja Simoni', ya' sb'i'iluk Pedro. Sok ja Andrés smoj'aljeli'. Sok ja Santiago. Sok ja Juani'. Sok ja Felipe. Sok ja Bartolomeji'. Sok ja Mateo. Sok ja Tomasi'. Sok ja Santiago yunin Alfeo. Sok ja Simón Celote. Sok ja Judas smoj'aljel ja Santiago. Sok ja Judas Iscariote, ja ma' ya' spatik ja Jesusi'.